Базар Бадмаев. «Гурбан мөөртэй машинахан». Гурбан мөөртэй, ялсала гурбан нюдэтэй машинахан урдаһаамни гаража ерэбэ, үйлсын дундуур шииганан. Хүлгүй хүн жолоодон һууна. Хүбүүхэниинь согсойн зэргэлээ. Хүлнүүд дээрэхэнээ үндэгэшэн хүхинэ абадаа эрхэлээд. Машинахан аалиншаг, хашандаа мандагар ЗИМ-үүд, «Победанууд» харгы гаргажа үгэхэдэнь, хажууханаарыньшье гүйдэнэд. Заримань юундэб даа тогтожо, жолоошонь хараад һаланагүй. Үгы даа, энээниие харахадаа угтаашье сэдьхэлни баярланагүй. Хэрэгтэйшье хэрэгтэй машина, хэдышье соходол заахан һаа, тэн тэрээн лэ ябахал даа. Тиигэбэшье иимэнүүд машинын хэрэггүй байдаг гээшэ һаань, хүнүүдтэ һураггүй дээрэ һэн даа. Энэ хүн иигэжэ ябанхаар, энхэрдэг тэршээхэн хүбүүгээ үргэжэ хүзүүндээ унуулхадаа, үйлсөөр алхалха һэн хүхюугээр. Манайхинай хэды олон зон муухай дайнай дүүрэхэдэ Европын шоройдо булагдан, ерээгүйб даа гэртэхиндээ. Тэрэ гэһээр урилдан түргэхэн жэлнүүд үнгэрбэ. Теэд лэ нөөхи хорото дайн түгэлэн зосоом һанагдана. Гурбан мөөртэй, ялсала ганса нюдэтэй машинахан урдаһаамни гаража ерэбэ, үйлсын дундуур шииганан. Хүлгүй хүн жолоодон һууна. Хүбүүхэниинь согсойн зэргэлээ. Хүлнүүд дээрэхэнээ үндэгэшэн хүхинэ абадаа эрхэлээд. Табигты даа энэ машиные таанад, хотонууд, гүрэнүүд, холын парламентнуудта, ассамблейдэ хүрэжэ ерэг өө хэтэ шууд. Хүрэжэ ерэхэдээ хэлэхэ: харагшыемни хүбүүхэн бү хараг. Энэ дэлхэйдэ хэтэ мүнхэ эб найрамдал мандаг.